Кыдз только муыс косьмис, СХПК «Россия» кутчис уджавны ыббез вылын. Хозяйстволӧн быдӧс бригадаэз ӧтмоза да ӧткодя бура гӧрисӧ и кӧдзисӧ. Быд бригада одзын вӧлі сувтӧтӧм план, моггез нія судзӧтісӧ. Условия мне позволили. С 3 мая мы начали массовый посев зерновых, яровых зерновых культур. И буквально вот за 10 дней мы не только с посевом справились, но и по уходу за посевами, то есть многолетние травы полностью проборонили, озимую рожь подкормили, прикатали полностью все посевы. И сегодня мы уже убираем мусор с полей. Ӧні колхозлӧн ыббез дзик шынялӧны. Быдӧс, мый вӧлі планын, а это 2733 гектар мымда яровӧй сев, кӧдзисӧ. В основном миян традиционные культуры — это овёс, ячмень, пшеница. Нія мунӧны до 1000 гектаров, ну и чуть-чуть выращиваем вику. Посеяны однолетние травы, ну и беспокровные посевы чуть-чуть. Работали ӧддьӧн равномерно, друг другу помогали, поэтому ӧддьӧн организованно посевная проведена по всему хозяйству. Колхозниккезӧн керӧм уджӧн гордитчӧ не дзир агроном, радмӧм сьӧлӧмӧн дзаръялӧ кӧдзӧм муэз сьӧрын председатель. За 10 рабочих дней они выполнили 30 рабочих смен, нормо-смен. Вот получается полный рабочий месяц, даже больше. Вот настолько они эффективно работали. И начинали вот рабочий день с 6 утра до 12, до часа ночи. Вот такой режим работы. И это из года в год, это уже в привычке, в практике у наших механизаторов. И в этом есть заслуга и залог нашего успеха. Всем, конечно, спасибо, всему коллективу, руководителям, главным специалистам. Удж сувтӧтӧм вӧлі сідз, что кӧдзан коста некин эз кольччы бокын. Сельскӧй хозяйствоын бура керӧм удж, ыджыт показателлез и уджаліссезлӧн достиженнёэз пыр орсӧны ыджыт роль. Талуння лун вылӧ колхоз «Россия» медодзза кӧдзис быдӧс ыббез. Посевнӧй кампанияын нія быдӧннысӧ одзалісӧ. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.